Osa wẹ ẹse. Baba wẹ ẹse o. Osa wẹ ẹse. A i miẹn emwi ọkpa ne Osanobua i sẹtin. De ne uwa i te gbe bua. Ẹ ma, kọ, tota, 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 uso vbe uga mwẹ nẹ. Ebe ne ọ wa ke gie ima ọmwa ne ọ i lẹ bu iran dee, iran miẹn fan. Kọ, kọ. Ma miẹn emwi ne uwa te ru ban. Osa wẹ ẹse o, Baba wẹ ẹse. Ọkọ dudu wẹ ẹse. Te ẹni nẹ ne Osa, ne I wa, I na zẹ iro ba wẹ, gu mwẹ ya miẹn emẹ ba kpa. Imẹ wa khian, mẹ wa ghe ni kitikiti, ah, I wa gba ọghe, wẹ se kha wẹ na. I na zẹ gie wẹ nu, la wo wẹ na gu wẹ si mi re. Enu wẹ wa ru ni, a wa dan, Osanobua, Osanobua wa yi. Wa wa wu, urhukpa wa ru ẹbọ na wa wu. Okhọ ne ọ vba re ọ, ọ re yẹnyẹnyẹn vbe obọ Osanobua. Arriavbe, ọ ye yẹnyẹnyẹn, ẹ ma, okhọ ne ọ vba re ọ. Madam, ẹ i wẹ, ma, Osanobua, a i miẹn emwi ọkpa ne ẹ i sẹtin. Ọkhọ ne emwi ni ẹre gẹdẹgbẹ, u na rhulẹ bu Osa dee, ọ miẹn ruẹ yi. Ma, odẹ ẹre odọ, ma, kọ, baba, we give. Arowa o. Arowa. Kọye ma nọ. Kọye. Ẹrẹ ghi bu ẹdẹ. Kọye. Kọye. Ọtẹn ma gualọ. Ọtẹn ghi ma de ma gualọ. Ije wẹ ma ive yẹn ma vbe na. Ọsiọre ma khin. Ọsiọre ma khin. Ọsiọre emwi nọ khin. Ọsiọre ọtẹn ghi ma de. Ọ ma wa. Ẹ ma se vba, ma na vbe, ya na wọrri edian. Ẹ wẹ na gualọ ade. Ma ka vbe se edian nẹ. Dẹdẹ nọ ni. Ọ ma rre owa dẹrriọ. Osa si mwẹ ọghe ma rre owa. Ye te rre owa, u ghẹ la emwa, ma ghẹ tota. Wa miẹn ọse uwa vbe owa. Wa do na fu. Wa ma owa owa. Iwu wa ma owa owa. Ije wẹ ma vbe ma vbe ẹvbo na. Ighẹ wẹ vbe ode ne irẹn wẹ yi. Wa ma owa owa ẹre. Ije wẹ ma vbe vbe ẹvbo na. Iya, dighi irẹn wẹ vbe ọ ghi sunu na. Dighi irẹn wẹ vbe ọ ghi sunu. Ọ wẹ irẹn ka gualọ rre, u ka gualọ rre emwa na vbe ẹdẹrriọ. Ẹghẹ ne a gu ma na gu ovbi iye mwẹ hin owa ọdọ rre. Ẹ i wa wa gualọ yo. Ne a gu na khuẹn evba ni nẹ na wẹ na i do ye rre ighẹ ọmọ vbe iye mwẹ ẹvbo na. Wẹ ka lẹ emwa dia. Wẹ ka rre do atu mẹ. I nọ wẹ, Asamẹ. Vbe iye ghẹ gu i, ma i ka rre. U ma ka rre. Rhunmwuda ọse mwẹ rre emwa, I ya vbe te rre. Ọse, ọ ma kẹdẹ nẹ na kpa, ma ghẹ gualọ a die emwa. Vbene a khu ghi khuo vbe iye mwẹ fua vbe odọ vbe odọ nian, wa na wẹ emwa wa i gualọ ẹdẹ, wa ghẹ danmwẹ. Vbene a khu wa khuẹ fua vbe odọ, wa na wẹ emwa wa gualọ ẹdẹ, wa ghẹ danmwẹ, wa gha danmwẹ. Wẹ na wa dẹgbe gualọ vbe iye mwẹ a die owa na, emwi ne uwa gualọ wa miẹn, wa gba viọ. Iye ma gbe ya. Wẹ rẹn, dẹsẹ wa la wẹ gbe. Ya rrie owa. Wa rrie owa. Wa rrie owa. Ẹgbio. Wa gha, wa khuo la khuo rrie. Abọ mu ẹnọkọ. Ọse dan. Ọse, ọ ni bra bi ọ ghi ya lẹ. A, ero ẹre wa miẹn emwi ọkpa, u vbe ẹvbo wa ya lẹ vbe ofian, a gbalọ. Abọ mu uwa nọkhọ, wa o, wa vbe agbọn vbe iran. O, denu uwa. Na rhie uwu ẹko, ovbi azeni, ovbi azeni ni wa ku iran ni. Ni rhie obọ yẹn wẹ re. Ni rhie obọ yẹn wẹ re. Kobe ne I ya gu ẹ guan kẹdẹrriọ a dee, afiẹnrẹn ghi fian mwẹ. Okay. Afiẹnrẹn uhunmwu mwẹ ghi kpe mwẹ, I ma emwi ne ọ ru, wẹ a rhie mẹ bu ẹre. Uwẹ wi ghi siẹ na? Yọ siẹ o. Agbagba. Yọ siẹ. Ẹ dẹ iye. Ẹghẹ ne ima na gu ẹ guan, I gha vbiẹ siẹ. Yọ ba ya mẹrẹ gha iye. Yọ ba iye wẹ. O, yọ ba ya mẹrẹ. Ẹhẹ. O, o. Ọrịa, ọrịa na zẹ nu e. Yọ ba ya mẹrẹ. Na zẹ ni ọrịa nu e ne. Yọ ba ya mẹrẹ. Ya gbe mẹ ba e. Wa, ya gbe mẹ ba. O ma wọn tọ, o ma wọn tọ, n'ọdọ okhuo, o ma gẹ de okhuo. Wa ye ne. Sẹmi e. Wa ye ne. Ya gbẹ kpa. Ena na miẹn na. Ọmọ na kpọlọ wẹ a? Ena na miẹn na nia. Uwẹ rhie mẹ gie. Mẹ a tobọ mẹ ya gualọ owian ni. Ya tobọ mẹ ya gualọ. Ye gba rere. Ya tobọ mẹ ya gualọ. Ọrịa enu ẹre nẹ. Ọrịa azẹ enu ẹre. No me no je. Awa ọrịa azẹ ni mẹ nẹ. Mẹ, wẹ zẹ egbe. Mẹ a tobọ mẹ ya gualọ nian. Mẹ khian. Awa na rre enu ẹre kuru ye vbe odọ. Ẹ wẹ, ọrịa azẹ enu ẹre nẹ. Nu a ka wẹ orukhọ ne uwa ọlọghọ ẹ. Orukhọ ni ma kpa ma rẹn eva. Okhuo na vbe ke ne iran rhie zẹ vbe amwẹ, u na khu mwẹ fua, u gho tu ugbegbe. Wa ye uwẹ mu enu mwa vbe agbọn. Ọ wẹ ọtiẹn nọ diọn, ọtiẹn nọ diọn. Ọ kpe mwẹ, ọ miẹn mwẹ gbe. Ẹvbo na je, ẹvbo na je. Ẹyọn nọ ghẹ. Obiazẹn, vbe ọ wa tie ighẹ Ẹdo wa je? Ovbe pa Ẹdo ni ya. Ẹhẹn. Yẹn nọ o, ọ ma gie egbe ọhọ mwẹ, ke obọ ne I wa ya hama rẹn, wẹ ne ọ sẹ otẹn mwẹ ra ne ọ ghẹ zẹ otẹn mwẹ ọse. Egbe ma ye ọhọ mwẹ vbe owa. I ghi vbiẹ vbe asọn, I ghi miẹn, rhie obọ kan, rhie obọ kan ru. Mọmi ọtẹn ẹre, a fi erhan, u ghi kpe mwẹ ghẹ ghẹ ya, ena wẹ ne I wa bu ẹre, ne ọ wa gbe mwẹ fo. Osanobua, ne u do khama ẹn wẹ ne ọ sẹ ọtuẹn, ka Afra na fi uwẹ na. Enọ. Uwẹ ghi rhie owa lele ẹgbin na. Enọ. Iye gha họn, u ya lele ẹgbin na. Rẹn rhie imọrọ na, u ma rẹn. Iran ma ya wẹ ya rhie imọrọ. Ahian. Wẹ wa khian lele ẹgbin na, wa ru emwi sẹ vbe ẹbo, wa si ẹre ne u gha gba ọghe egbe ẹre, ọna Afra, ọ ke ka miẹn mẹ bẹghe ẹre, vọn ẹn. Ya ye egbe fẹna, sẹ ma ya wẹ ya rhie imọrọ ẹre. Ni ẹjọ. Mẹ sẹ si iran vbe agbọn na, sẹ na si iran agbọn na. Ahian. Wọ ghi mu wọ na, ahian. Ọna ka wa ta na, I gha ju ẹre, iran gele wa do ya mwẹ rhie emorhọ. Egbe iran ma gele rhie emorhọ. A ma. Uwẹ sẹ Baba o. Uwẹ sẹ ọbun yi mwẹ, ọbun yi nogie. Uwẹ sẹ Baba, uwẹ sẹ Baba, uwẹ sẹ Baba o. Baba uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ Baba o. Uwẹ sẹ ọbun yi mwẹ, ọbun yi nogie. Uwẹ sẹ Baba, uwẹ sẹ Baba, uwẹ sẹ Baba o. Emwi ne agbọn ghe gẹdẹgbẹ, emwi ne agbọn ghe gẹdẹgbẹ, eye ye kere vbe odaro Osa mwẹ o. Emwi ne agbọn ghe gẹdẹgbẹ, eye ye kere vbe odaro Osa mwẹ o. Emwi ne agbọn ghe gẹdẹgbẹ. Wa ho Osa vbe uyi. Uyi Osa. Baba ne a nian ima khian lehun. A i miẹn emwi ọkpa ne Osanobua i sẹtin. Osa lo ebe ne ọ wan ke gi ma rẹn wẹẹ, ma gha rhulẹ bu Osa dee, ọ miẹn ima yi. Ẹna, baba na, ima ghi a gha nu ne ima ta bu Osa. Dado ọlọghọmwa, ọlọghọmwa ne ima la gberra, ne Osanobua si eya sotọ ne ima. Open your mouth and begin to pray. Just one minute. Baba ni baba. Labo shalabababa. Baba ni baba. Rikarabo sindobosha. Baba ni baba. Malabo sandalabababa. In the name of Jesus. Baba. Anywhere kele problem ni kele Ọlọrun baba. Baba ma correct ni wa. Ma correct ni wa. Ma correct ni wa. Vbe eni Jesu Kristi ne ọ yan ima. Amen. Baba, ma mu ẹdẹ gbe ima vbe uwẹ. Ma rhe dẹdẹlẹ na, ma do rhie ekpọnmwẹ ne u ro mwẹ. Ma rẹn wẹ a i miẹn emwi ọkpa ne u i sẹtin ru. U ke gi ma rẹn emwi ne ọ re gẹdẹgbẹ, a gha mu ẹbu ra dee, ọ re kherhe vbe odaro. Baba, ọ yi ima dee, Baba, do miẹn ima yi. Vbe eni Jesu Kristi ne ọ yan ima. Wa ho Osa vbe uyi. Uyi Osa. Khian, khian, khian. Ke ovbi ẹghẹ kherhe a dee ne I ke ra rre emwa na, kevbe wẹ ne I ke ra lele ruẹ ye igie owa emwa ọkpọkpa. I bẹghe iwinna ma iwinna ọyunmwu ne Osanobua lo ruẹ ya ru ẹdẹ agbọn iran. Rhunmwuda ọnii, I ra te yan ruẹ, ẹguio. Ah, khian, khian. I ra te yan ruẹ, ne u ya le erhunmwu ne a owa mwẹ, ne egbe mieke na rran rẹn. Ọnii wẹ yan ba? Ii. Ao, u ghẹ dẹdẹ rinmwian yeye, ọ sa yi. Osa gha gie ọmwa khuta yo, ọ si ẹe ne Osanobua na gie mwẹ a die ẹvbo na. Ma, I gha yo, I a khian, I a tie ruẹ na gba. Ẹ o, I, ọre, ẹ? Ne iran wa lele uwẹ, iran gi mẹ eva do gbo ni, a ma wẹ iran khian gun mwẹ lele ruẹ la owa. La wo wo, du wẹ ọkpa nọ, ọ wa vbe brother, a wa rẹn sẹtin a hin. Ọ ma, I gha yo, ya ne ero ne ọ da fọn wẹ. Egbe a ha ẹvbo ẹtin Osanobua. Esu to ghe, the devil is a liar. Ẹgbogbo yeye, ya yo. Kọ, ọma, akhuẹ, ẹ ghi vbe nọ. Vbe eni Jesu, Baba, ma vbe do. Arowa. Arowa. Mẹ nọ, òun sa, òun sa nọ. Kọ. Oyo. Ẹhẹn. I wa dee, ne I vbe do, ne I do ne ehunmwu erha. Ọ ya mwẹ a dee. Okay. Emwi ne I ye mwẹ mu mu, ne u mu ke odọ rre. Wa do ya wẹ, wa ru ghẹghẹ, wa wẹ fo. Dem ni yuẹ, dem ni yuẹ, dem ni yuẹ. Lọghẹ vbe Pastor Israel na zẹ nọ. Pastor Israel na zẹ. Ẹvbo sunu, vbe ọ gu iyẹn gualọ ma? I, Osanobua gie mwẹ ne a die owa na. Ọ mwẹ emwi eso vbe ne hu, vbe ne owiẹ, Osanobua na rhan ma, ọ mwẹ emwi eso owa. I do ne hu, ne hu wa. Ẹ o. Ne Osanobua mẹ ke na hi ne hu wa. Ọ ya ni a dee. U ma ghi miẹn iyọ vbe ne u na ya hi lọ ma, u na gho emwa. Vbene u mu je vbe ewuewuẹ, u mu ewuewuẹ, u fun erhuẹ, u ma rhuẹ, ọni ma ye suẹ, u na ye vbe a dee, u na rhie owerriẹ ka o, u na rhie ogijuẹ lele, u gualọ emwi ne u a do mu ka ima. Lare egbe ni tama wẹ, u ma la emwa na rre, wa miẹn emwi ne u gualọ. I pray that God should forgive you. Ne Osanobua ya wẹ bọ. Wẹ, wẹ miẹn tele gbogbo. Emwi ne uwẹ wa ta na, ye ẹdagbọn wẹ ne Osa. Agho odẹ ebiebi ni ne uwẹ wa la. Ọ te mwẹ evba. Ike wa mi ni o. Ni a bẹgẹ iyeke wẹ. Ye ẹdagbọn wẹ ne Osa. Ni a bẹgẹ iyeke wẹ. Ye ẹdagbọn wẹ ne Osa. Esu i ma, odẹ Osa odẹ ye. Wẹ mwẹ ni ta. Ma mẹ na nọ rọ. Wa vbe wẹ wa kun so tọ. Wọ khin. Iye mwẹ wa vbe fi na zẹ nuẹ. Ọ wa gu ya lele wẹ. Ọ mu na. U na lele pastor wẹ na zẹ. Na vbe because lele a dee. Ru da wa ya fẹfẹ, u ma kpa wa ya dee, azọn kpa wa ya khin. U na lele a dee. Pastor, pastor na khian. Ọma. Pastor na zẹ. Ẹ ma tọ. Osanobua lo. Keke nọ ya kun yẹn. That's it! Yes, iwe ni tọ mu wa. Yes. Pastor na zẹ. Wa na ki ma. Ẹ gu wa he. Pastor na lo. Pastor, ni a bẹgẹ iyeke wẹ. Ni tama wẹ. Ni a bẹgẹ iyeke wẹ. Ọke ne uwa rhie ẹdagbọn uwa ne Osa. Odẹ ne uwa la ni, odẹ vbe evba. Ọ mwẹ emwi eso ni bẹghe owa na ne Osanobua hama ru. I re do guọghọ kua wa. I re do guọghọ kua wa. Wa rhie ẹdagbọn uwa ne Osa. Wa rhie ẹdagbọn uwa ne Osa. Wa te rhie ke. Ye wo, ye wo. Papa, na no. O wa ma mu riri ma gbe. Wẹ, wo ni suẹ yi na na yo. Okay, mu gbe mi ni ogun wa. U ma mẹ ti ja e. Okay, wẹ ni la ja wo wa do ta mẹ, wẹ wo wa na, emi a wa. Ye ku obọ ta, bọ ji e. A ye ba sọ ku. Emwi ọkpa, emwi ọkpa. Oyi wa mu bọ sunu egbe na. Egbe na na bọ. A miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin, ẹdẹ mwẹ gha gha gha. Vbene u hu lẹ a die owu ga, Osanobua khian miẹn ruẹ fua. Wan, ẹdẹdẹ gha mwẹ gha gha gha. God. Pastor. Hey, may the peace of God be with you. Be with you also. In Jesus' name. I said, be with you also. Brother Pastor, wẹ, emwi dan ne u ru vbe ẹvbo na, wẹ ma ma rẹn. Wa rhie okhuo na le yo lẹre, wa rhie ẹre rere, wẹ, enu gualọ vbe ẹvbo na, wa miẹn ọẹn. Wa dọ ẹre. Ima wa mu ẹn fo. Bẹgẹ. Wa na mu wa, wa na mu fo. Wa se wa, wa se wa ne bọ wa ke zegbe obọ. Ẹ tu wa, si egbe khian. Wa gi iwinna egbe uwa mu wa. Ọ mu unu sisi unu. Iwinna egbe uwa mu wa. Wẹ ma bẹghe. Wẹ ka wẹ ma bẹghe. Wẹ mu unu sisi egbe. Ọ bẹghe ma na ba rẹ bọ yin. Ẹ, ma na sunu. Ẹ, ma na sunu. Ma de sin, ma de ya, ma de sin, ma sunu. Wa te gu ẹguan. Ma sunu pa, wa to gbe ẹvbo na. Wa to gbe, wa to abe. Ẹ o, ẹ o. Wa kọ. Kọ si ẹwin nẹrhẹ na wa mu wa. Ọma, I khian kakabọ gu wa ta lọgbe. Jesu ọ ke wu vbe cross of Calvary. Ọ wẹẹ, Father, forgive them, for they did not know what they are doing. Aba Jesu oghe a ma vbe mẹ. I khian gu wa gui hiehie. Sokpan wa rhie ẹdagbọn uwa ne Osa. Kakabọ. A i miẹn emwi ọkpa Osanobua ẹtin. Ẹki ne uwa wa do lele ore na. Okhuo na. I ya ru evangelism khian na kpe ohu khian. Ne ọ te di ri. I ghi bẹghe ẹre, I na na ehun ne ovbi ẹre, I na rhie igie ọdọ na, I na wẹ ne ọ tuorre. Ọ ghi bẹghe mwẹ, ọ wẹ pastor ne ọ rre uhunmwu odọ khian, I na wẹ ẹn. Ọ wẹ ọkpẹ ni ẹkẹ ẹmwẹ mwẹ. Ma miẹn ẹmwẹ ne uwa ta na. Ẹbọ ni, mẹ ma ghẹ ne emwi ọkpa kaka. Wa ya bu wẹ. Ẹmwẹ ne uwa ta na. De ẹmwata nọ, Osanobua ne ọ yi mẹ vbe uwa, ọ khian judge ima. E, ọmwa ne ọ ghi ru emwi da vbe ẹvbo na fẹfẹfẹ, okpia nọ, okhuo nọ ne ọ ghi ru emwi da. Ehe Osanobua khian de yan mwa ni, ẹre nọ. Ehe Osanobua de yan mwa. Lare, ehe Osanobua khian de yan mwa, ẹ, u na rhie amẹ rẹ. Amẹ rẹ gue wẹ, wa te wẹ, ehe Osanobua de yan mwa. Osanobua ne uwẹ kha ghe ọ de yan mwa na, amẹ rẹ gue wẹ vbe owa. Abẹ rẹ nọ. Emwi ọkpa ni a tama uwa. Wa fi iwo rhie. Arriọba Osanobua ọ sikẹ otọ nẹ. Fi iwo rhie, fi iwo rhie, e. Fi iwo rhie, fi iwo rhie, e. Emwa ni kpe ohu de vbe ato. Emwa ni kpe ohu de vbe ato. Emwa ni kpe ohu de vbe ato. Arriọba Osa si biakpa. Dame o, wa rhie ẹdagbọn uwa ne Osa. Ma miẹn vbene uwa ye na, wa gha rhie ẹdagbọn uwa ne Osa, egbe uwa ya do efu nẹ. A i miẹn emwi ne a gie Osanobua, wa kọ. Emwi ọkpa ẹre ọ ni tama uwa. Ẹdẹ ọ ya re kpitan wẹ ne ọ ma rẹn miẹn, ẹ i mẹ ti sẹ ne uwa re. Erhunmwu ne I khian na nọ wẹ, wa gha miẹn ne uwa ye ọghe mwẹ rre ya wu. Emwi ọkpa ẹre. Wọ khian miẹn, ogie azẹn, wọ khian miẹn. Uro wẹ pastor, wa te ma khian miẹn. Bẹghe okhuo na. Bẹghe eno wa mo, eno wa fofo na, erriọ azẹn ghe je. Azẹn ghe, ọ wia. Ọ le kinu, je gbera, ọ wa wia gha azẹn ghe okhuo na. Jakpa, jakpa. Okhuo na. Sokpan, dia se ni ya, ne Osa, ne Osanobua, ne Osanobua guan ya. Ma, wa ẹwẹ. Ẹwẹ, ẹwẹ. Ẹwẹ. Vbene a vbe gu wẹ guan ba, ẹ vbe ya ro ẹ. Wa su wẹ church to massa. Ma, wa dia kpa. A i miẹn emwi ne ivbi agbọn ẹta lele ọmwa, so do a. Ulẹ bu Osa vbe nẹ, Osanobua miẹn wẹ yi. Wa ye yi, Jidele, Jidele, lare, lare, ọtuẹn gho, ọtuẹn gho ima de, ẹrhuọ wa, ẹrhuọ wa. Kamẹ, ukoki ne ọ gba kherhe ọgba ẹdin ya, emwi ọtẹn mwẹ tua eni ya. A na miẹn ẹghẹghẹ, ne ọ miẹn ẹghẹghẹ wẹ, ọtẹn mwẹ ghẹ, ugbo si u dan. Wẹ ne ọ ye owa ghe mwẹ dia. Eke ne ẹgbọ ẹsẹ hia fẹfẹfẹ, eke ne uwọrọ ẹsẹ hia bẹlẹ hia lele otọ mwẹ. Orhuan mwẹ. Hia bẹlẹ hia lele otọ. Orhuan mwẹ la. Emwi ti si emianmwẹ ye ọtẹn mwẹ gbe. Ọkọ, ọkọ. Ọ, ọ. La wo orhuan mwẹ. Igbe ni kan mọ. La họ, ọkọ, ọkọ. Eh, ovbukọ. Ẹ i ma de ọvbokhu, ọvbokhu wa. Ẹ nọ. Ọbiẹlẹ ne uwa. Eh. La họ. Iye. Uwa eke ne u rhie na miẹn. Eh. Wẹ wa bẹlẹ. La họ. Sokpan kpa nọ. La họ, ẹ bẹlẹ mwẹ. Ima. Ẹ bẹlẹ mwẹ, bẹlẹ mwẹ ọmọ. Wa hia, wa hia. La họ gbogbo iyinmwian o. Wa ya ne. La họ gbogbo iyinmwian. Wa ya ne. Iyinmwian, iyinmwian la họ. Eh, la họ. Emwi ọ ni khama na. La họ gbogbo. Igbe ni khama ẹvbo. La họ la. Esu. Ọ wẹ ovbukọ a gie ọhunmwu gie. Mọ vbe Esu. Ọ ya mwẹ gie ọhunmwu gie na. Mọ Esu. Ọ ya mwẹ gie ọhunmwu gie. La họ gbogbo. A na miẹn vberriọ. Ọ gbe rhie lẹ, rhie lẹ. Ni vbe ọmọ bọ nọ, ọmọ wẹ nọ. Ya bẹlẹ ya vbe owa na. Ni a bẹlẹ ma de. Ọ suẹgbe. Ọ ma nọ ẹ fi obọ yi. Wẹ ma, ẹ ya. Ọ wa ma. Akẹwu ni ma nẹ, ọ tua ẹre. Ne wo ta ni wẹ je, ne wo ta ni wẹ je. Ke, ava na nia. Owiẹ na, ava. I wa ma. Ọ bẹ ne wa ta ta ya. Ede a wa mu, my brother. U wi ẹmwẹ. Mẹ nọ, mẹ nọ guan na, u mu ẹdimọ ye wa. Ẹn, mẹ wa tua. Ẹdẹkẹdẹ. Abia sọ ya ya wẹ. Wẹ gha rre evba. Mi te du wẹ, vbe ma ta wẹ asọn, a rre egbe, mẹ avbe tua. A yọ vbe ta tu. Mẹ te wẹ, ma nọ, wẹ ya na. Ẹ ba, egbe vbe rhan wẹ, egbe ma vbe rhan wẹ. Ẹ wẹ na wa ti wa sọ vbe okhun wẹ a rre, ni pastor, nọ wa du mwẹ. Eh? I wa, ma wa miẹn, ma wa de, ma wa miẹn. Vbe na, vbe church ọghẹ. Ọ wa lobọ kin ẹkun. Egbe wa wẹ mẹ wẹ, eh? Pastor. Wẹ na mu, a mu gho nọ. Wẹ na wẹ pastor, ọ gha miẹn vbe egbe ni. Ọ na vbe wẹ egbe ni nọ wẹ na. Ọ khan ni, ọ khan ni. Ọ ni. A zẹ dan nọ. Ẹ nọ. Ọ ni. Ọ, ima di nọ. Ẹ ma vọ. Ah, ẹ o, ẹ o. Ọma, we la owa. Ẹ duwa kan wa ti wẹ ya. Awo, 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 awo. Ọsẹ ma. Abu wo nọ, ọ, ibu wa. Ọma vberriọ. La owa nọ dia, emwi ni ma vbe rhie kherhe ye. Aru ba pa di ba ya. A vbe rhie kherhe yo. Mẹ ye na. Wo viẹ viẹ ne mẹ ye na. Mẹ mu ayọn, mẹ mu ayọn ne uwa, wẹ mu ya wọn. Mẹ lọ lọ wa ni mu ayọn ne uwa, wa mu ayọn. Mẹ mu ayọn wa mu ayọn. Wa wẹ tọ na gbe. A ma vbe gu yọ. A ma vbe gu yọ. Ọ sẹ ma. Ayọn na wa mu lele ne de, ire do, ayọn na nọ. Ire sẹ ma na ni, ayọn na, ayọn, ayọn. Wa wi wa ayọn. Ọ sẹ na gui. Ọ sẹ ma khin ja. Ọ ma. Ma to tu ọ nẹ. Kọ. Ọ sẹ mẹ ye ye ye. Ayọn ya wa wọn lele ni vbe khian ghe. Iye ya o. Iye na, iye na de gbe rhie emwa. Iye wa rhie ne ọ gbofẹn iwo ayọn ni. Wa wọn, wa kọmsa. Ekene, eme, ekene mẹ rhie na, ekene mẹ sẹ. Wa ayọn, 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 ayọn. Mẹ te wẹ, iye na do gu mwẹ zi o. Mẹ te wẹ, iye na ma ya do gu mwẹ zẹ. Wẹ, wa khian ya, wa khian ye miẹn ọnọ wẹ na. Wa khian, wa khian zẹ yọ, de mi di gu na, khian de yọ. Ọ rhie igho so rhie mẹ. A ta, ọ ta emwa ayọn. Wa khuo la khuo rre. Wa wẹ iyo. Ọba ne ọ tọlọ, Baba ma tọn mwẹ vbe agbọn na, ma miẹn wẹ ya duro mwẹ nẹ, Ọba ne ọ tọlọ. Wa ghe Osa vbe uyi. Uyi ọghe Osa. Wa ghe Osa vbe uyi. Uyi ọghe Osa. Ma kpọnmwẹ Osa vbe ẹdẹlẹ na. Ehe, ma vbe do na erhunmwu, ma vbe do si wọn. Osanobua khian, ọ khian họn ẹmwẹ erhunmwu ima vbe eni Jesu. Amen. Dadọ ọlọghọmwa, kẹkẹ eve ne u ghi la gberra, Osanobua khian khiọn fua vbe dadọ. Ọ keghi ma rẹn wẹẹ, ọmwa ne ọ tu bu irẹn gha dee, ọ gha si ruẹ igho otọ. Ẹ i miẹn emwi ọkpa ne ọ kpọlọ sẹ Osanobua, ọ khọn ne emwi ni ye vbe igie owa, Osanobua ye ya die owa. Ọ die owa, ọ die owa nẹ, ọ die owa, emwa vbe sunu die owa. Erriẹ, erriẹ ebe ne ọ wan ẹkhan vbe ima. Madam, kakabọ gha na erhunmwu. Ma miẹn erhunmwu na, baba suẹn rẹn owẹ nẹ. Te ọ khian do khian wa mẹ eve. Ọ suẹn nẹ, te ọ khian wẹ fo. Kakabọ gha na erhunmwu. Ẹ, owẹ, I te vbe ya vbe nẹ ẹtin mwẹ sẹ. Wẹ mẹ ka iye esọsi dẹ. Sokpan ne u na rhie igie ọdumwẹ na, ya ye te ẹgbe rhie ẹtin ba ẹtin. Ya vbe rinmwian Osanobua ne ọ rhie ẹtin ba mwẹ ẹtin, ne I ya ya kakabọ. Osanobua khian kakabọ rhie ẹtin nuẹn, ne u khian ya ga ẹse ufo. Ebe ne ọ wan keghi ma rẹn, ọ wẹ right from the days of John the Baptist. Ọ wẹ the kingdom of heaven suffer violence, it was taken by force. U gha kakabọ na erhunmwu, emwa vbe ghi ya, Osanobua guọghọ ya wa. U do yo ghọghọ re. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Ẹ, ọ hẹ gui o. I te rinmwian vbe ẹdẹrẹ, I na wẹ ne u ya gu mwẹ na erhunmwu ni, a owa mwẹ, ne ima do ye yo. Iyo, iyo, ẹdẹdẹ gui ma ye ya tama wẹ. Iyo, I sẹ evba na do bẹghe ibiẹka eva. Vbene I wa ya tie aro owa, ikhuo eva, vbene I wa ta, vbene I ya kha aro owa, iran wa ladian. I na wo osa khin, I do na erhunmwu ne erha uwa. Ọkpa te wa sọlọ mwẹ ukpọn, iran wa jiji mwẹ, erriọ iran ya bi mwẹ ladian. Sokpan I ye vbe ghe ọnii, ma miẹn Osanobua gha gie uhunmwu, ta ye. I gha dẹ gbe ghe, I gha dẹ gbe yo, I gha yo ne I ya na erhunmwu ne ọdafẹn. Osanobua vbe rhie obọ, Osanobua vbe rhie obọ kan ibiẹka eva ni. La wo wo hẹn ne iran rinmwian wẹ re. Wa i khian dọlegbe gha khian, khama mwẹ ya. Ọma, ọma, ọma. Ma gba yo. Ma gba yo. It is well with you. Wa. Wẹ sẹ. Wa mwẹ wẹ sẹ ma. Ma gha rhie tota. Emwi sunu igie owa na. Wa i, wa to gu wa. Wa gha mu omufe. Baba gui. Iran fian o. Wa wẹ sẹ. A ghẹ vbe miẹn ghe pasi yuẹ nọ. Ọ na vbe na erhunmwu ne ọ tẹn mwẹ, egbe na rran rẹn. Ẹ o ghọghọ nọ. Uwẹ sẹ ye, a miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin ru, ọ ya mwẹ gha dee. Uwẹ sẹ. Ọ ye. Sẹ ne a na miẹn wẹ okhuo na wu ẹkun, ne a wa wọ ya ẹre, ọ na mu osa ẹre. Vbene ima dia ẹwẹ vbe ẹvbo na. Iran miẹn ẹghẹghẹ, ne ọ miẹn ẹghẹghẹ, wẹ te ọ wu ẹkun. Uwẹ kẹgbe wẹ, ẹtin vbe oyan nọ ne okhuo na si do, ọ dee, ọ dee. Epa. Ọ wu ẹwa. A i miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin. Ẹyin dama wẹ. Wa gi ima ghe Osa. Ma, wa gi ane o. Wa be wa wẹ dian o, wa dọmọ o. Wa dọmọ sa. Epa dọmọ, egbe vbe vbo? Dọmọ. Ẹ, u wa do ni sẹgbe a? Ọmọ, ma rre wa sẹgbe. Wa ye. In Jesus name, wa kpo dia wa ni. Avbe ẹtin hia ne ọ sunu vbe ẹvbo na, ikhuo na siẹ. Ẹ ma da iran khian, ọ ma sọ iran khian. Eni Jesu Kristi ne ọ yan mwa, I mu ẹho Osanobua gie uwa. Wa gha nunu wa ga, wa gha nunu wa ga. Holy Ghost fire, wa gha nunu wa ga. Wala, wala, ma, ya ta pastor. Jẹjẹ, wa gha nunu ta. Ya ta pastor. Wa nunu wa. E jẹ na o. Ya ta pastor. E jẹ na. Ya ta. My van ta rọ. My van. Jẹjẹ. Unu wo gbara my van. Van. Ọwẹ. What's wrong with them? Wa da mi ọ. Wa ma na iran nu ku ababa. Ya gie Osanobua yan wa. Wa gha ye unu kale ya nẹ. Wa iwu, wa vbe ya ta Osanobua. Baba ya nẹ wa gha nunu wa ga. Ẹdẹ Jesu Kristi ne ọ yan. Ya ta, ya ta, ya ta, pastor. Ya ta. Jẹjẹ wa gha nunu wa ga. Emwi ne ọ sunu vbe owa na. My van. My van. Oh, my van. My van. Pastor, my van. Jẹjẹ, jẹjẹ wa gha nunu wa ga. Ya ta. Emwi ya sunu. Oke na na wẹ khian mu. Ah, ah. Uwẹ, uwẹ dede gbe. Uwẹ dede. Ẹhẹn. Osa rhie nuẹn. Ite wẹ ruẹn, but Osa ma rhie mi. Ọse mi. Ọse ima na. Ee, ne ima fo sha. Ọ wẹ bread ẹre na mu ke do rre ghe ọfo ni. A, ọ ghi ye gha ivbe yo, ọ vbe do vbe mu gi ima. Ẹ wo, ọ ghi gu ẹre khian dẹ ne ima na. Ọ ru gbe. Dẹ emwi kherhe. Ya wẹ ne iyọ na ya ziẹn egbe. A rhie egbe. Ziẹn egbe. Mẹmẹ, mẹmẹ, iye, emwi ọkpa rrọọ ne okhuo na ma tama mwẹ. Iye, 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 I ghi sẹtin ziẹn ọna. U mwẹ khama wẹ, ke ẹre na hae. Ke a wa, I ghi ziẹn ọnrẹn, iye. Ke ẹre na hae. I wẹ na, emwi a wa fian ra, I wẹ ne ọ gha kpe ẹdẹdẹgbe. Owa ovbi ẹre. Ni a, u ya gun mwẹ a gbe ẹgin ne otọ. A i wẹ ọkpa a jọ. A gha bọ mẹ o, obọ tie, obọ tie, obọ tie. I ma dee, I ma dee, I wẹ ne a bọ mẹ. Vbene erriọ khian ye, erriọ khian ye, eni ta nẹ. Ade, I wu uwẹ rhe egbe miẹn ne ọ khian rrie nuẹn. Ọdafẹn wẹ ni ne uwẹ ya yan ne ọ rhie igho ne ọ wẹ ọ ma sẹ ni, ke ẹe na rae. Okpinwinna ne ọ wa ni ma dee ne ọ na winna ne a wa wẹ na winna ni. Okpinwinna ni, a khian khu ẹvbo. Kede ne ẹre na ghi gba ne a ma dee, okpa khian gha yu mu gbe ẹkpe ra gbe ẹkpe owo khian. Okpa khian gha sẹ usẹ koke emọ ni khian. Imianmwẹ ne mu ọ khian khu. Ovbi gha rre, ọ gha ma. Avan gha rre, ọ gha ma. Asọn gha rre, ọ ghi tua. Erriọ khian ye, I ma dee. A khian lọghọ he lo ẹ, oghogbo ya khian. Obọ wẹ. A khian miẹn vbọ. Obọ wẹ. Obọ wẹ na. A khian ya bọ miẹn obọ wẹ vbọ. Wa bẹghe. Wọn ba mi ti ma sun ki o ki o ba se mọ ju wẹ. Amen, amen. Today be ready. Ẹ bẹ ti na ma dẹ unu wa. Ọmọ iya ẹkọ ẹ. But iye na, that was the fuel. Our King. Our King. Iye na. Wala wo wo ima ọrọ wo lọ pa wu jọ bọ bọ. Say, say now. Ba wo le se jẹ wọn lọ pa ara rẹ wo bọ. Area one. A kue Osanobua, wi lu wẹ gẹ na ya Osanobua. Epo ba bẹ, ọdọ ma ku bẹ. Rubu ta ni ẹkọ le ya fẹfẹfẹ. Iya ya biya. Iya biya dẹ. Sọgba. Iye kẹ wa na gba. Iya ya gbe kana sẹ mẹsi. Eni Jesu Kristi. Hey! Wa hu. Wa tiji. Ẹwọ, ẹwọ, ẹwọ. Iye gẹ. Ẹwọ, ẹwọ. Dọmọ sa, dọmọ sa. A miẹn emwi ọkpa do Osanobua sẹtin o. Wa ma bẹghe. Ena eni wa sọn. Ne ọ si ọlọghọmwa na ye uwẹ egbe. Osanobua do sọ vbe yọ. Kẹ na gba, I miẹn ẹbọ khian miẹn. I Jesu Kristi, a kan ẹmwẹ amuku. Rhunmwuda wẹ, kevbe imẹ. Ọ na wẹ, ọ fo, ọlọghọmwa fo. Vbene okhuo na ta ẹkpagọ vbe okhan wẹ, ọ ke ka wẹ ne a ya biẹ iran. I Jesu ke wu, ọ na tama Baba, ọ wẹ, Baba, ya biẹ iran, rhunmwuda iran ma rẹn emwi ne iran ru. Ọ miẹn ya biẹ iran, rhunmwuda igbinna na, I Jesu Kristi ọ gbinna igbinna na. Deba gba emianmwẹ ne u mwẹ, rhunmwuda I Jesu Kristi wu ne ọ wẹ nẹ. Ọ wẹ emianmwẹ fo, eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Emianmwẹ ne ọ ghẹ dakọ wẹ, Baba, ma kue ya wa. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Kẹ na ba imiẹnba afiangbe mwẹ dakọ wẹ. Riba laba sanda laba baba. Ribo sa